Mungkin masa tanggung jawab orang tanah lata. Itu ko sake so ite gitu. Apakah perlu dilestarikan ke so sa adat so, bahasa so? Ko kalau so ka. Mungkin manga di'a. Yo. Atau yang lah tentang anak gerwat. Ayo. Adat gitu, anak nggo. Eme ngoeng musi, kulut lewe lepasan musi dite. Tingo agu tingo ngone me titong. Tingo, titong. Tingo ngone me titong na tatu. Itu seruku. Ata ku pande uba. Kul imbi deming lon dite lemok. Kul ata ngoeng de Morin, agu dise empo, mbate agu serong dite, porong gepek tite. Gepek koe tite. Agu gepek. Gepek, agu gepek. Gitu. Gepek. Karena kone Mori Keraeng. Gitu kole sengpai, ome lua tara manga itu memang pu'un Mori Keraeng. Dema tata tua. Ya. Ata tu'a so mede, tero do pande dise. Eme nua ta, ruis keta isa gumo. Sehingga bidang di'a so, bidang tombo so, bidang tuku so. Tombo te bahasa dise, bahasa bintuk le Morin. Lewat jing. Te jing datu, jing. Jing itu. Malaikat. Ai te jing, jang, itu jang malaikat itu mengkeren. Jing. Roh. Ku toing lewat tana bie. Nggitu de. Titi, apan kole mengancil ite panden. Mbate agu serong siu. Kira-kira daku. Ata loe, lebe lite. Mau beti manga. Mata pasti. Ya, ya. Karena poli de ite mori. Tapi ome ngoeng deming le Mori dite. Neka mbele ja, neka mbeleis. Kawe lite ku pande bae. Kawe kut pande bae. Dolong. Jadi ya, kut pande molo. Iya, dolong. Itu pi. Dolong pande molo. Iya. Kulut olong mega bae dite. Deming delmu. Pakai itu, deming lain dite. Karena te kawen dite, kun deming. Apa yang lazim? Mana gunan lah. Cuma, kun deming, itu maksud be, apa? Kata deming, kun manga koe ya gunan mose dite, betuan mose dite. Tegu, manga ke betuan mose dite. Karena tero do manga tite, kun manga betuan. Rencana Morin dedek ite, manga betuan. Tero do, ya. Tero do, manga kata tite, manga. Ini gitu. Ome kut jadi ata deming lain tite. Sehingga te, itu nggo, ome manga mata, lelo le di'a. Tilu di'a. Tara mangan bolok, te pake di'a mata, te pake di'a tilu. Tentu sangge pande tite. Sangge pande, pande, pande. Nah. Jadi tombo daku kole manga sempurna ngone mose daku. Nani nggitu titong. Tabang tahu de. Iya. Tabang tahu. Iya. Tabang bengkes. Iya. Iya. Eme pake belerong seluruh kuat tadi ya, saus tenang. Jadi ya, tombo daku be pacang minggu. Porong one mai tombo daku be. One mai kawe dite, dolong dite. Le one mai nuk daku pande dite o. Tiru pande dite. Iya. Tiru pande nuk dite. Iya. Manga keta nai gitu ata teing le Morin. Kurut bunggar kule sot ata pitar bagi. Pande bunggar. Amanga ki neteng-neteng sengka kole bagi. Bunggar aku sengka kole spe. Bunggar. Amanga ki neteng-neteng yo tokoh-tokoh adat so ata ngai ni puguna ape. Bae tebi itu kebahan. Nunggu akun ga latang ite. Apa, bios keta kua nuk, karena ho'o la di ata mulon. Ya, ya. Nggari olon. Karena agu jaong mbate dise ame, serong dise empo ya. Ruku agu pande. Tara ngance manga la, manga lite pande gitu nggo ga. Tengok ne la manuk. Agu nipu lite. Nipu, nepi lite. Nipu? Agu nepi lite. Agu nepi. Nepi. Agu nepi keta, nepi paling singga nipus lite. Apa maksudnya? Uma daku ya pacang, minggu. Porong one mai tombo daku be, one mai kawe dite, lolong dite. Le one mai nuk daku pande dite o. Tiru pande dite. Iya. Tiru pande nuk dite. Iya. Manga keta nai gitu ata teing le Morin. Kurut bunggar kole sot ata pitar bagi. Ai manga ki neteng-neteng sengka kole bagi. Bunggar agu sengka kole spe. Ai manga ki neteng-neteng yo tokoh-tokoh adat so ata ngai ni puguna ape. Bae tebi itu kebahan. Nuk latang ite. Apa, bios keta kuat nuk, karena ho'o da di ata mulon. Ya, ya. Nggari olon. Karena aku jaong bati di siami, salong di siami. Tiku salong di sempu ya. Ruku agu pande. Tara ngance manga la, manga lite pande gitu nggo ga. Tengok ne la manuk. Agu nipu lite. Nipu, nepi lite. Nipu? Agu nepi lite. Agu nepi. Nepi. Agu nepi keta, nepi paling singga nipus lite. Apa maksudnya? Nepi ba ngong na. Bae si lite. One mai kawe dite we. Tapi agu nipu. Agu nipu. Eme nipu pande gu lite. Pande. Anggap tara jang nepi koe ya, tuang. Nepi laku. Ite keta ban, co'o kwe gitu ta. Nepi laku. Aku nepi laku. Ku nepi laku. Rene ite laku. Ai la nente bae laku. Nepi laku. Manga laku panden. Itu ga ngasang nipun ga. Asal ite. Tero do nipu, mesti manga nepin. Cari tahu, ema. Kawe di. Kawe di. Goodbye. Goodbye. Itu ngasang. Kaer wakil. Kaer ding wakil. Tuluk pun. Pun manga nepin laku pa, one mai tombo dite agu pande. One mai nepi. Dia nipu. Nipu. Itu nipu gi. Itu ngasang go'a. Jadi nipu ngasang bintuk. Akan landing bae pande. One mai gepek agu nepi te. One mai apa, nepi agu, singga manga gepek lite nipun panden. Tecop lite. Itu penting itu, Bu, ya, Angkus, tuh. Aya, gitu, itu, Bu. Yo. Dalam pergolakan, Bu. Cukup menurut ite. Ita namanya naik dite, buka gua ket ite. Mungkin mongko te lonto aca bongko, aca bongko minggu aca golo golo. Apa te perlu pake gulerong? Ya, pake ya terus. Anggo. Kita. Pencun nembur pau vau ku, cuma ngata cewana pakra, pacun tukumu. Coba tadi yang lonto gua. Nggo. Nggo apa, anak. Yo. Anak ita. Yo. Nggo. Tero itas ngasang di'a pande. Yo. One mai pu'ung, bangka pu'ung danong golo go pande. Eme dia danong berin golo gitu. Jelas manga gerak. Ata bobor Morin. Te beri dia lete. Pas nggu tadi tema dia baru bencung nembur gitu. Apa ngasang tu ibu di tetong baru pau, pau. Karna apa? Ai ya gerak, hop tata ya kan di itu gerakan Morin. Tergantung namanya. One mai pintu. Guru, guru, poli. Sehingga nggu saleda, one saleda ni be. Kalau ne kasinget sang rijang na. Ya, tiba. Gelo. Gelo. Pindah. Makin ke ya. Ayah. Apa ngasang mo, aku lelak, mo, dan gitu. Makin nggo tae, ikut beliau, calon, pande, ikut beliau. Apa mana? One mai pande, bak dite, lonto golo kan tanah. Eme laun hitu, manga di'a ngasang rekit, ngasang dekok. Iya, toe di sempo, agu pande, agu pande di telso. Ngong. Kosok, kosok, itu, itu pande gelo. Kosos lo. Kosos lo, ngasang lo. Baca sendiri. Baca, salah. Baca. Basis sak. Pande ya, acara itu. Ome nggo'o ite, ka'eng kene, polo. Lo, na. Ata te belar. Contoh, silia tolo dite. Tolo, ata poli letak dia lang mula, lise empo tamai. Nggitu kole golo la misi. Si, boho kali manga bencana. Tapi teku nggo'o keta. Kole ta, agat nggo'o pa, pande keta mosang keta tani nggo'o pa na, doing nggo'o ne mbayuk mede ge. Karena poli sila, get ngejang bari ga nggo'o pa, anak, tidak dia, keping ngasang lega. Reko leok ngasang beo. Gitu, beli. Gitu, beli, reko leok ngasang beo. Gitu, beli. Itu manga ga. Jadi inti bahwa bentuk gaya tergantung dari ya, cowok dikembangkan, dukung dan beo itu, iya, bisa ya pande. Weri ko tegi de ngerak Morin. Itu weri. Manga ngaji, porong tegi beka, apa, beka calon ke wa sang bembang nggereta. Beka. Lonto ngasang beka agu buar kalau lonto golo kan tana. Itu neng mengkurutan demi pun agu anggong leok ka bengko leok ngasang golo. Golo lontong ku. Iya. Apa, baki. Iya. Ada pengaruh lingkungan. Lebih istilah. Perlu mangat acara-acara sih. Iya, itu ngasang panggung, reko ngasang beo. Acara adat sih. Acara adat sih. Terus pande acara adat sih dia bagus tuh. Lani le itang ko. Ome ada misal ite, ai nggitu mengerukut pele, lani le itang. Manga memang, memang manga mengerukut itang. Ome ya, itang ko ka, umpaman ka. Terangan, apa, terangan nipu ende, ema, tenu kapa, itu bisa ite. Tapi ome kuda reko umum, itu soal neteng weki gitu. Wajib. Nah, ruku neteng weki gitu ya. Tuh. Umpama apa nggitu bo ge. Manga itang agu nangki. Ngong na, lo atak, la, te manga pernah hiang agu ngasang ne adat ko panen ko adat ko latang endem agu emam agu empom. Sehingga dia itang agu nangki. Umpama ome mata te manga tadi anli kan pana. Kalau gitu duleng loas na tau. Lo keta manga tereng imbi kat liga lah tu. Manga kole istilah betil le Morin. Itu manga betil le, lise empo ka kurut ita. Itu mangasang ka manga de itang agu nangki laing. Sehingga manga de itang agu nangki ngasang tai. Itu bete. Tara mangan itang agu nangki ko, lalu bawa buku. Tapi te one, apa, hubungan agu ata dohon ya. Bisa secara, nganceng secara apa, neteng weki ikut keluarga. Tapi ome nganceng kosor situ, sehingga acara gitu kok. Ome umpama, empon kat danong. Don keta panden, retang keras ruang gua. Gitu. Oh, keta pina naeng retang keras ruang kuah. Ruang kuah. Kalau nggitu kan, sangge angga pina naeng panden. Panden. Ata te keta manga ya, naun, kenan, nggitu kole le Morin. Sehingga manga de ngasang istilah ka, beso lain. Beso. Beso lain. Ngong na, manga nga kualat. Kualat. Ome nggo'o, ital ata mata gerak. Laning le gitu lain Allah. Koso liga. Manga de ngasang sisu bolo sebong. Gitu. Koso kuno usah. Kayang de gerak de gerak. Itu terus harus pande sih ya, acara nggitu. Ita. Ita datang ke dia. Gitu. Tentang sisu bolo sebong, anak ganggu. Takung. Takung bolo sebong bah. Sisu bolo sebong dan te damin. Dalam bentuk takung. Sisu bolo sebong nggo'o ga nggo'o. Te landing le nggo'o keta. Keta panen ndekok. Ai det manusia ta, pasti mangan ndekok. Iya, iya, iya. Ome nggo'o ga, konem te landing kas kota pina naeng panen. Tapi me tiga keturunan nggerwa kap. Sisi kole bolo sebong. Telun nggerwa keturunan. Umpama, ya, hitung gitu ya. Isi rumput telun, sisu bolo sebong. Nah. Untuk ke apa ne, nggelok? Pande toe untuk latang te nggitu, latang te one keluarga. Pama sampo bah. Nah, umpamanya, one keluarga dite, ya. Nah, katakanlah, matua, mako, gitu ga, aset empo. Poli gitu cak le mai tong. Po, makin tombo-tombo hiot nggo'o bae. Amang ke. Tenggo. Sisu bolo sebong nggo'o ga. Ndekok ne ta tu'a. Pande nggelok tu muse ne keluarga hitu de. Itu keluarga gitu. Sedangkan one golon ya, itu pande nggelok beo. Sengkali misalkan. Ngaji berlaku gitu nggo'o ya. Aya macam golo nami ya sudah hampir 130 tahun. Oh. Ngaji ada ratusan tahun ya. Ngaji puluhan tahun ya. Memang nggo'o ga. Betul. Tuh, he. Itu pun paling tinggi kole sama ne nggo'o nggelok beo, sama ne nggo'o diot nggo'o ga. Tegi kole gerak baru. Ngong na molas kole sama ne nggo'o ini bae pande molas kole dite gi. Me tu'a gia ga te nganceng loas gia gi. Ibarat ne gitu gitu. Tentu ome tu'a gia. Konem cocok kat lamar latar ona gia ga. Kur kain kilo te nganceng anak kole. Cukup pande nganceng anak kole ngong na tegi kole berun ngasang na gera bidang berkat baru. Tegi kole di tegi.